Fa i go, alikiman anga lukuman fu Litu Media. Tide 18 dei fu 4 mun fu bakaa yali 2025. Eside 17 dei fu 4 mun fu bakaa yali 2025. Da u kisi fu yee taki wan gaan nowtu pasa na a pisi fu Jakarta, pe wan yonku baala fu 9 yali lasi libi. Wi Litu Media meke ala en moiti tide fu kon miti a famii, en tide nownow a so u de anga a papa. Fa i go, baala? I sa taigi wi go moo fawe san pasa a ini a dei fu a 17 dei fu 4 mun fu bakaa yali 2025? Fosi peesi mi e bali odi gi den sama di e luku, en di o gi mi a taanga a ini a sani di kon miti mi ya, bika a sani di kon miti mi ya na nowtu. Da mi be e kai mi nen, mi nen den e kai Jocelyn, ma den mati fu mi e kai mi Tyoki. Da mi sabi taki gaanse sama fu Soolan sabi mi kaba taki mi ná wan toobiman tumisi, ma fu wan lobi baala enke u seefi, da u sabi mi. We, a nowtu ya, a miti mi, den sama. Mi á sabi fa fu taki, ma Gadu sabi. En i sa taigi wi fini fini go moo, bika i sabi, ya a taki a sama mofu, ma te i kon miti den sama seefi na i e fende a tuu fu a taki. Na tuu. San pasa a ini a tuu seefi? We, mi weki wan mamanten. Ne mi be e boli wan nyan fu mi. Mi weki, i seefi sabi, mi enke mannengee, mi weki hepi boli mi nyan fuuku mamanten. Mi á e luku taki uman mu boli a ini a pisiten de. Bika mi be e fii bun taki te mi weki mamanten, mi boli wan patu fu mi, ne mi boli wan patu fu mi a ini a mamanten. I si, u weki so moi. Ne di mi kaba boli, den yuu enke 11 yuu so mi kaba boli. Ne mi kai den taawan taki u kon nyan, kai ala den pikinwan, moo pikinwan anga den pikin baala anga den pikin sisa fu mi, taki u kon nyan ye. Ne na pe mi boli taki fu u kon nyan de, mi de a ini a kukuu ini. Di mi kaba boli, mi kon saka sani na tafaa tapu fu u nyan moi netjes. Na pe mi kai den taki fu u kon nyan, a pikin boi fu mi fu 9 yali taigi mi taki en ná o fii fu nyan. Ne mi akisi en taki, i ná e wani nyan kaba? So i de na soso a game sani, i ná e wani nyan, i kon nyan o. Ne a man taigi mi taki, papa, mi á fii fu nyan ye. Ne mi taki, oke, a bun, te i o fii fu nyan, da i kon taigi mi taki i fii fu nyan. Ne na so a waka gwe, mi puu nyan gi den moo taawan, den taawan nyan. Te wan pisi mi waka go a ini a kukuu ini, pe mi taampu a ini a kukuu, ne mi e yee anga en mma, a kon akisi en mma a telefon taki, mama, leni mi telefon. Ne en mma piki en taki, mi ná o gi i mi telefon bika i á nyan ete. Ne nyan kaba boli seefi, ma i á wani kon nyan. Ne na ape, pe mi puu fesi kon, ne mi si taki a waka gwe. Ma a fasi fa a waka gwe, mi seefi mi á be denki taki na so wan sani a be sa go du. I si. Ma fosi a daai daai na ape, mi si taki a taa pikinwan di be abi 1 yali anga afu be e pee anga wan tasi tetei. Na ape mi si a tetei di mi kosi en taki ná pee anga iseefi anga den sani de. Mi si taki a be e pee anga a tetei, a moo pikinwan fu 1 yali e pee anga a tetei, ne mi si en. A go teke en na a moo pikinwan ana. Mi be wakiti kon a mi taki fu mi be taigi en taki fika a tetei meke a moo pikinwan pee anga en, ne mi taki no. Mi o fika en gi en pikin baala meke den pee. Ne na ape mi si fa a e holi a tetei ne en ana, e bigin e tren luku fa a o go du a sani. Ma mi á kon anga so wan denki taki na so wan sani a o go du. Efu so da mi be bali kaba na a tide. So i sabi, ongooku ná e baaka enke alen. Ne na so boi fu mi de waka gwe. Di a waka gwe de moo, mi á si en moo. Na ape mi si en enke lasiti leisi. En ne mi kon daai lontu. Ne mi wasi moi, di mi kaba nyan, mi wasi moi, ne mi taki, uman, mi o go poti wan dyopu, wan sama be kai mi fu mi go poti a Sikisi anda gi en fu mi yeepi poti wan plafond. Ne na so mi wei mi koosi a bakase, ape mi be e bow wan taa osu fu mi anga a frow fu mi, mi gi en, soseefi mi be bow wan kamba gi en fu u be tan. Ne na so, pe mi be o go kengi anda, mi be wani kon kengi a osu ya seefi taki, boi, mi o kon kengi a osu ya, ne wan sani taigi mi taki no, kon kengi na ape bika wantu tyobo koosi, wooko koosi fu mi de ape, da na ape mi o kengi wanten da mi gwe. Ape mi wei den wooko koosi fu mi de moi, di mi waka e gwe, ne mi si taki wan susu de na a doomofu na a osu fu u pe u be e tan a fesi ya. Ne na so mi bigin denki taki, san, den pikin sama de a ini a osu ini ya, den man di e kon fufuu den kuku fu mi baka. Bika a so mi e bai kuku, den kon fufuu den kuku. Ne mi taki ho, tide mi o kisi a sama di e kon fufuu den kuku. Ne mi waka kon, ne mi bali, sama de ape? Pii. Sama de ape? Pii. Mi ná e yee neks, no wan sama ná e piki. Ne na so mi booko a ini a osu, ne mi taki kande a kibii a tapu fu di a yee taki mi e kon, da a kibii. Ne na so mi subi na a taapu ya fu go a tapu. Ape mi subi, ne mi daai si, ne mi si, leti enke mi si wan visioen, ne mi taki no, mi daai luku baka osu. Ape mi daai luku gili, ne mi taki ei, mi si a pikin anga enseefi na a tetei. Ne na so mi lon gbuburu, lon go kisi en opo go a tapu. Na ape mi suku fu hali a tetei puu ne en neki. I si. Ne na ape mi suku fu hali a tetei puu ne en neki, mi si taki a tetei be strak. I si. A tetei be strak, en enseefi, ala pe a be de ape seefi, a si taki a feti feti na ala ape. Enke a be wani puu enseefi baka, ma fa a be yonkuu, a á be poi puu enseefi moo. Ne na so mi seefi ya, ne na so mi allongé a doti moi, ne mi bigin pompe, ne mi bali den sama fu den kon a mi. Di mi bali den sama, ne den bali san pasa. Di den bali san pasa, mi seefi mi á be poi piki moo taki na so. Ne i si, na so mi bigin pompe, mi e pompe, mi e pompe, ne mi taki a boi fu mi anga enseefi o kon a mi baa. I si. Ne na so mi e bali, mi e pompe, mi e pompe, te wan pisi mi boo winta ne en mofu. Mi pompe, mi pompe 10 fois baka, boo winta ne en mofu te wan pisi ne a black. I si. Ne na so mi, den sama kon a mi. Di den kon doo mi, ne mi bali wanten, bika a gei enke mi be lasi wan howpu kaba, mi bigin lasi howpu. Ne na so wan baala waka kon a mi, ne a taigi mi taki no, mi baala, ná give up, ná bali. Pompu go ete, mi si taki i taanga, pompu go ete, mi pa. Ne mi e pompu, mi e pompu, mi e pompu, mi e pompu. Boi. Pompu, den pompier kon, den daai daai den pompu te, be na wan afu yuu langa, den bel pompier. Na so mi seefi ya, mi e pompu, mi tai oli a howpu taki Gadu o gi mi a taanga fu mi sa pompu en fu a sa kon a libi baka, fu a sa kisi a boo baka. I si. Ma a luku mi. Mi lasi a feti a ini a pisi de, en mi si taki mi lasi, ma mi á be wani gi den taawan booko sikin, di den pompier kon. Mi e pompu ete, mi e yeepi den e pompu, mi be abi wan pikinso howpu tu, a ná taki mi be abi wan pikinso, mi be abi taanga howpu ete, mi á be lasi howpu bunbun fasi ete. Ma mi be e kai Gadu a ini taki Gadu, i sa gi mi a taanga ya fu mi sa pompu a pikin ya tyai kon baka. Ke u teke a sani de enke wan histoire taki so wan sani be o pasa anga u baa. A so mi bigin denki omen sani, da ai lontu taki boi, a o kon baka. I si. Na so ye. Mi yee i taki sani fu wan game. I si enke taki na di a wani go pee mi a game, efu ne en tyai a sani de kon miti en, en san na a game di a be e pee? We, i seefi sabi den game fu den pikin, a ná ala den game fu den mi e sabi. Ma mi, mi sabi taki na about a game sani de, bika a pisi momenti te a pikin bigin pee mi a game, a nái denki nyanyan moo. Ye si taki ai bigi en man gi, yo si enke taki son leisi ya e boli gi en fu a nyan, son leisi yo si enke taki ya e solugu en sai, ma na a game. Son leisi nyanyan e boli seefi, den nái wani kon nyan. Soso a game. Ku den pikin baala fu mi seefi, nownow mi confisquer ala den jeu. Be wani taigi den sama wan sani, lobiwan, baala anga sisa. Wi di de a ini Soolan u e libi, winsi sowtu se fu goontapu u e libi, mi ná o koli u ye. I si a telefon sani ya, a jeu sani anga den pikin, mi ná o koli u. Be na u mu man e teke wan pikin distance anga den, anga a telefon, anga a jeu sani, bika a jeu sani ai tyai wan sowtu confuse gi a pikin a ini en fusutan ini. Be na sikoo seefi a nái wani leli moo. Panafu a ten pe a bigin teke a game de, ye si taki ala en libi bigin e kengi, a nái wani go a sikoo moo. Dus u meke a moiti anga a pisi de. Bika mi seefi mi á be denki en so, ku fa a miti mi ya, a be miti mi fosi da mi be kisi koni. I si. Ma a kon miti mi so kaba, da mi e begi u taki meke a á miti u so tu, u luku den pikin moo bun gi mi baa. Winsi a ná gi mi, ma u luku den gi u seefi gi mi tu. A so mi be wani taigi u. En mi e gi u gaantangi fu di u aliki mi tu. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. U de anga a mma fu a boi di a nowtu miti, a boi fu a 9 yali. I sa taigi wi fa a boi de be de a ini ala dei libi kaba? Eeye, mi sa taigi. A be de wan lisi boi. A be yeepi mi anga sani. A be de wan piisi boi. Eeye. En nownow ya so, ya a ppa taigi u kaba fa a sani pasa. Yu enke mma, sowtu bosikopu ye pasa gi ala den mma enke fa a nowtu ya miti, bika u kisi fu yee taki na wan telefon tyai a sani ya so, wan game tyai a sani. San na a bosikopu di ye pasa gi den taa mma? A bosikopu di mi abi na taki, efu taa mma abi a seefi problem anga den pikin fu wan game sani. Bika a de wan game san yu e pee anga taa sama ini taa kondee, omen taa kondee, den pikin e taki, dus den yee denseefi a ini a game. Mi á sabi efu den sabi a game de. Ma te den pikin e pee a game de, da ala den fusutan de a ini a game, den nái nyan, na omen sani den nái du. Yu e si omen kengi a ini den libi. Sani, a fasi fa den á be de, den kon de wan hii taa fasi. Da mi wani taigi den mma dati, efu den man kengi a sani dati, fu stop den pikin fu pee a game, meke den du en na a ten. Bika mi meke moiti. A boi fu mi no be de echt actief, nee. Na wanwan leisi mi be gi en mi telefon gewoon. A be abi a tablet, a tablet booko. Na wanwan leisi mi be gi en mi telefon, ma toch a miti mi so. Oke, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, disi be de a mma fu a boi di a sani miti, en u seefi yee a bosikopu di a pasa gi wi. Ete wan leisi enke fa a ppa be taki kaba taki, a pasa anga en tide, ma a sa pasa anga ala sama. Na ai begi, ai begi, ai begi taki den telefon anga den jeu di den pikin e pee, fu u man stop den, u stop den. Gaantangi fu u, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media.